Bia kɛ mal kä Nuer Online TV, kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ denɛ ruac, denɛ jɛ lat. Ɛn ruac dan banɛ lat, ca lat ni ɣöö ca gɛɛr duäc traffic ni rɛw wec kä Juba kä South Sudan. Go̱rɛ jɛn ɣöö bia video mɛ bia jɛ guic, video dan in ca lath kä social media kä mi dan ci rɔ lat. Ɛn ɛmɛ mi banɛ guic jɛ ni, ca lat ɣöö jɛn cäŋ ɛn rɛwdɛ ko bi traffic ni bi kɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ bi kɛn ɛ lat. Ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɛn citizen ni kiɛ ji̱ wä cikɛ cuc ko ni ciaŋ la duac kɛn kä cäŋ ɛmɛ tɔt. Ca lat kɛ gua̱a̱th ɛ dan i̱ ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ, ca ram in nhiam mëë ci mi jiäk mɔ ci lat, duäc raan wi̱i̱ car, ca lat ɣöö ca jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ ca jɛ woc gua̱a̱th ɛ dan i̱ tethin. Ɛn ɛmɛn tämɛ cɛ rɔ nyɔk nyɔk kɛ jɛn Christmas ɛmɛ, duäc kɛn raan lɔr a baaŋ kiɛ käm duäc kɛn kɛ tet ni ti te rɛy thorbiɛl. Ca video mɛ ca rialikä ko bia jɛ nɛn kä tuɔɔk kɛ cäŋ Christmas kä ca guic jɔn ɛmɛ, ciɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa, ci lɔc naath cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan cɛ rɔ lat. Ban jɛ cu guic kɛl, go̱rɛ ji̱n bi nyuak anath in kɔ̱kiɛn, ko nhɔakä jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn tin kɔn lat kɛ rɔ dee yɛn ka nɛn. Ban jɛ cu guic kɛl. Guiyɛn ɛmɔ gua̱th ɛmɔ, bi ciek ɛmɔ bɛ duel bɛ jɛ kuier, jɛnɔ, cɛ kuier, a lo cɛ raan dɔŋ. Kɛn ɛ diaal ti kɛ traffic police, mi nyuun kɛn traffic police, ci kɛn lat diɛn ɛn kɛ jɛn ɛmɛ, ci kɛn a bay. Ko ci cuɔ̱ŋ ko dee raan duäc, la mi ci ŋuɔ̱t ci jɛ bay, la kap kɛn jɛ bay jɛ yɛn. Kɛn traffic police ni diaal ti, kɛn nɛy tin kɔn tin ci duer ɛmɔ ci kɛn a lat, cikɛ mɛ nɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ kä video. Ɛn ɛmɛ kɛɛliw ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, ko nɛ mɛ ciɛ mi dee rɔɔdɛ lat. Ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.